Nan di Minangkabau urang nan kok tahu jo ampek di surau. Oke. Jadi kalau dak ka surau, anak dak tahu jo ampek doh, kan itu. Anga ka dak apo lo, dak tahu di ampek ang macam. Jadi nan tahu di ampek ko di surau dapek. Jadi nan tahu di ampek ko banyak lo. Nan pertamo sakali tahu jo ampek. Kalau kito lari ka agamo, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namonyo se ampek huruf. Mim, ha. Abah tanyo, Cik, ya? Ya, a kaba? Iko merek Surau Nurul Tauhid ko di ma, ya? Oh, itu. Tapi awak ka mambuek surau tu. Jadi, iko gambar nan babuek. Oh, iyo. Jadi, kini ado awak nyo agiah tanah dalam tu muko tu, adaik tu balang basa. Nyo agiah tanah ka pambuek surau. Jadi, gadang surau tu 12 kali 12 rancana. Jadi, rancana ko indak ka sudah lansuang lah. Cuma batahap-tahap, bisuak generasi ko indak lah sudah di awak, kini generasi lah untuak malanjuikkan sudah. Makonyo ado gambar. Nah. Sakirnyo kan tu ditanyo lagi, kan masyarakat ado lagi. Inyo kan beko, kito kan punyo paguruan. Jadi, seluruh anggota paguruan itu dilibatkan untuak rasa pertamonyo lo. Karano awak ka mangembangkan pangajian tuo di situ. Jadi, khusus untuak anggota-anggota pangajian tuo tu. Jadi, di sinan indak cukuik doh sakadar mangaji-ngaji amalan tu doh. Baiak pun ka pangajian, ka diarahan pangajian adat bagai. Sudah itu, siang-siangnyo ka diadoan di sinan pondok Al-Quran. Karano dari anggota kito ko ado potensi. Seperti si Dayat, guru untuk balajar tahfiz, si Dayat, inyo kan ndak maaja di Takwa kini deh. Di mako nanti bisuak kito tarik inyo kamari. Si Bagas, itu kan lah bisa inyo maaja kini tu. Jadi banyak anggota-anggota awak tu, seperti si Fajar, itu untuak duduak di surau. Jadi, mengenai tantang Al-Quran untuk anak-anak, alah ado potensi, yo. Seperti kito biaso, daripado di rumah kito mangaji-ngaji tu, kalau lah ado surau, kan sabaiknyo di surau. Di sampiang itu, awak dapek baibadah, bisa salat bajamaah magrib, bisa salat bajamaah isya. Sudah itu, awak kok ka mutawata, kok ka mangaji, mangaji tasawuf, mangaji tarikat. Di sampiang itu bisa pulo mangaji adat. Itu. Jadi, itu rancana mangko diadoan. Jadi, dengan adonyo rancana takah itu, semangat urang maagiah tanah. Tu lah sungguah dikali agiah, tapi di sampiang awak baniaik, urang ado lo niaiknyo. Lah diagiah tanah. Jadi kito tingga manggarak lai. Jadi mako dibueklah gambar seperti ko untuk merek di simpang tu, ditagaan Surau Nurul Tauhid. Ndak musala doh. Surau. Yo, mangkonyo surau namonyo. Di Minangkabau ko, surau ko sumber ilmu dulu. Dari surau tu lah urang mandapekan sagalo ilmu. Dari surau tu lah urang mandapekan sagalo sasuatu, baiak silat, baiak ilmu pangajian, baiak ilmu adat. Kan itu di surau urang kambangan dulu. Makonyo tiok-tiok kaum, tiok-tiok suku ado rumah gadang, pasti ado surau. Di sinan anak kamanakan dibina dek mamak. Di sinan dibina anak kamanakan, di sinan dibina kader-kader pangulu, kader niniak mamak, manti, dubalang, malim, pangulu. Di sinan diagiah ilmu. Jadi, ilmu diagiah dulu, baru pangkek. Kini kan lah agak tabaliak namonyo. Pangkek dahulu, baru ilmu ka bacari dulu. Baralah ka sari dah. Mangkonyo mamarentah, payah jadi pamarentah. Dek pangkek dahulu dari ilmu. Jadi sahinggonyo nagari ko suram jadi. Banyak katimpang-katimpangan di dalam nagari. Lantaran urang nan mamimpin dak tahu jo tugasnyo masiang-masiang. Yo, karano pangkek dapek, karajo dak tantu. Wah, karajo dak tantu, yo. Itu, ha. Itu. Jadi pusako tarimo, warih dak bajawek dah. Ha, kan itu. Kan di sinan kok jadi timbul masalah. Bara banyak timbul-timbul masalah. Lantaran dek warih se pusako tu nan bajaweknyo, warih dak batarimo dah. Kadang-kadang mamak awak manumpang baladang ka tanah urang. Dek nampak ladang mamak awak dulu, kini awak lah bagala si anu, lah diambiak lo, kiro tanah urang. Ha, jadi, karano warih dak bajawek. Nah, di sinan mangkonyo tarjadi pertengkaran, perselisihan antaro anak jo bapak, antaro mamak jo kamanakan. Dek lantaran warih tadi dak bajawek dah. Nyo kan warih dulu dijawek, jadi mangkonyo di surau ko lah kito cari ilmu lah. Dulu urang dulu dah tu di surau ko nyo ambiak ilmu warih tu. Babantuak manjadi niniak mamak ko. A tugas pangulu, a tugas dubalang, a tugas malin, a tugas manti, kan baitu. Ha, di surau ko didapek. Jadi mangkonyo kini dirancanglah surau ko bagonjong ampek. Jadi tu bagonjong ampek, eh? Ha, jadi di tangah bagonjong ampek, dimerek pakai gobah. Oh, jadi ko bantuak gambar nan ka kito buek. Ya, ko bantuak gambar nan kito buek. Cuma dek tukang puting gambar tadi iko salah. Oh, nyo iko ko merek ko. Nyo kecek manara. Ha, jadi salah dia. Jadi beko nan aslinyo ado gambar baliak tu, ko, ko. Ah, ko cik lagi jadi pertanyaan ya. Ko gonjong kan ampek pasti gara-gara. Ya. Tantu ado hikmahnyo ka ampek-ampek. Ah, itu ah. Yo, sasuai je carito wak tako, eh. Iya. Nan di Minangkabau urang nan kok tahu jo ampek di surau. Oh, oke. Ah, jadi kalau dak ka surau, anak dak tahu jo ampek dah kan baitu. Ang ah, dak apo lo, dak tahu di ampek ang lah macam. Ah, jadi nan tahu di ampek ko di surau dapek ah. Jadi nan tahu di ampek ko banyak lo. Nan partamo sakali, tahu jo ampek. Ha, kalau kito lari ka agamo, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namonyo se ampek huruf. Mim, ha, mim, dal. Sudah itu, sahabatnyo nan dikatokan manjadi yang buliah jadi angkek khalifah barampek lo nyo. Abu Bakar, Umar bin Khattab, Utsman, Ali. Ha, ampek lo. Sasudah Umar bin Khattab, Ali tu sudah khalifah barampek tu, lahia lo imam nan barampek. Ha, Hambali, Hanafi, Maliki, Syafi'i. Ha, ampek lo imam lah. Ha, sudah itu, buliah dibawa ka Minangkabau. Nagarinyo ampek. Katonyo ampek, pusakonyo ampek. Nah, jadi tu kok paralu tahu jo ampek. Undangnyo ampek. Jadi paralu tahu jo ampek. Jadi kalau anak dak tahu jo ampek di Minangkabau, ah, itulah rusak. Nah, kini lah banyak jadi lah bantuak-bantuak ka rusak tu dek karano dak tahu jo ampek. Ha, sahinggonyo lah nyo ledor tu sado alah. Ha, pakai dak lo karajo urang ni, karajonyo dek awak. Ha, a contoh. Karajo lu. Pangulu. Manti. Malin. Ulu balang. Itu ampek kan? Ha, manti, malin, pangulu, dubalang kan ampek tu. Ya. Ha, kadang-kadang nan tugas pangulu ko lah nyo karajoan dek manti. Kadang-kadang nan pangulu baitu lo lah jadi pangulu garobak tondo. Ha, nan naiak dibaok seh. Karajo malin dibaok jo, karajo dubalang dibaok jo dek awak. Karajo manti dikarajo jo. Ha, ini kasadiaannyo tu lah sagalo bak dek awak lai. Ha, di ma lataknyo pangulu? Sahinggo dak sasuai karajo jo pakaian tu. Padohal lah, karih pangulu tu lakek meriang tu no. Meriang lakek ka suok. Ha, jadi nyo satiok ka mangecek, nyo meriang, maingong. Ah, masalah kini ko. Ha, dek capek pangulu dak bajalan, cadiak pangulu dak bakato dah. Ha, itu hikmah nan takanduang di kuku sabalah kida ko. Bajantiak sambuangan kuku, bakato sambuangan lidah. Capek pangulu dak bajalan, cadiak pangulu dak bakato. Aku kadang-kadang giliran paja tu, paja nyo pangulu jo tibo. Ha, padahal dak karajo awak kan. Ha, selang sangketo anak kamanakan, kok bacakak nyo jo laki pangulu jo tibo gin. Ha, tu dak karajonyo lah. Itu ado lah manti. Kok batangka anak kamanakan masalah arato pusako, pangulu jo ka sinan. Ko lah gunonyo dubalang. Mangko dubalang tu diagiah babaju sirah. Bakarih baganggan, kan? Ha, bakarih baganggan. Dak basalek di pinggang. Dak basalek di pinggang lo. Baik inyo lalok bakalang mayik. Makan bakuah darah. Tapi bukan inyo ka manikan urang, idak lo. Inyo nan tagak di tangah selang jo sangketo tu ah. Jadi, ayo, paralu jo pandapek dubalang ko. Kok nyo batumbuak urang, nyo babaliak, ka awak ka payah. Ha. Ba dak, kok dak pandai manggelek, ka picuma jadi dubalang, kata. Ha, cukup sakadar gala tu lah. Jadi, bitulah manti. Bapanyariang talingo, bapanyalang mato, baparingan kaki. Ha. Bapacapek kaki, baparingan tangan, dah capek kaki ringan tangan. Ha, pokoknyo ko. Ha, salah lo pokoknyo. Ha, jadi, bagus tu. Kok jampang ado tatangga di awak, urang sumando dak pulang, datang awak ka rumah urang gaek, atau ka rumah anak kamanakan. "Hei, Piak, dak pulang laki kau lai? Dapek kaba den dari urang tadi?" "Iyo, idak, Mak." "Apo panyabek laki kau dak pulang?" Ha, tu lah nyo carito, ko, ko. Lai bisa karuah den pajaniah. Kusuik disalasaian. Kok dapek nanti yo itu andak amak. Ah, dialah saba kau lu. Beko manti tako nyo cari lo manti, misalnyo contoh lah, ang lah Sikumbang. Urang sumando urang Caniago. Cari lo manti Caniago tadi. Eh, manti. Aku lah mancari manti, manti ah. Kabanyo anak kamanakan kito kini, ah, agak basilang kayu tungku ni. Jadi kini ba caro andak lai lo, kalau dapek karuah dipajaniah. Iko kusuik disalasaian, ah, tanyolah anak kamanakan manti, manti. Kamanakan den nak den lo mananyo. Ah, beko batamu urang tu kaduo lai, samo amuah-amuah dipaelokan, disusul lah nyo baliak. Dibawolah anak laki-laki dek manti mairiang ka rumah nan padusi baliak kan. Ah, tu nan karajonyo. Batua lo, ah, den ka baralek ngamak, ah, nan apo ko ka den sadion, ah, tu karajo manti nah. Bisilau lu. Iyo ampek jinih, samo urang tu nyo. Samo ka paguno di sinan. Tapi nan itu tu bakuatan tangguang jawab masiang-masiang tu ado. Ah, tibo lo di kamalangan. Nan malin tu barek karajo. Partamo sakali mamandi mayat. Sudah itu manyumbayangan. Sudah itu mambilang ari di dalam suku. Dak awak, dak nyo japuik ado urang lalu, baetuangan dek awak ari, ah, tu tibo di 10 tu lah tibo se nah. Tibo di 20 lah tibo se sinan. Itu karajo malin. Nah, tapi nan labiah barek namonyo mandi mayat tu ah. Sampai kayak kok jampang anak kamanakan ka minantu, ka balaki. Ha, tu malin manjelusuri, mananjuakan ilmu iko sagalo macam kok nan kurang. Ha, tu karajo malin tu. Ditanyonyo, ha, kalau kini malah ado sidang BP4 tu. Jadi kalau dulu tu tugas malin bana. Jadi dari dulu lah ado jo nan BP4 ko di Minangkabau. Dak ka tahu di ampek lah. Ah, tu karajo malin tu. Sudah itu, Mak, ah, den nak ka nikah jo si Anu, Mak. Tu anak den, nan ka minantu, ah. Si Anu nan ka minantu den lah, anak si Anu. Ah, lai ko dak ado rantiang nan ka sakah kau. Lai ko dak ado dahan nan manyempo. Bagus.